Wi, ini mbaq lay. Pira kawas mu na? 22年，就你算一下。 民國23年。 94。 94。 Qeru. 94. Payat. 94 kawas su. Kawas mu. Ru, lokah kawas su pi. Ana sa hiya sa umay ku tehuk kya kya. Ana ta smuya, usa natuki sandan. Yasa, aw. Kya hiya, niqun su wa, ini su si hmut maniq. Ini hmut maniq ga? Yasa ru, kan cikay ana nanu wa su wa, nanu maniq ga yasa kenko hi su wa ta. Nah, ora ni pung hiya. Aw, aw. Ini ta hmut maniq, ini knbuw qwaw. Aw, ini nbuw qwaw. Ini knbuw qwaw. 第一不喝酒，香菸。 Nanu, tbaku ini qaniq. 也不抽香菸。第二，得煮飯。 Nanu pi? 得煮飯。Ini si mamusu, ini ta pkayal ni papa. Wah,